अरे मोरी मैया रे, हम बर्बाद होइ गएन, ददई लुट गएन रे मोरे बप्पा रे बप्पा। अरे मोरी मैया हो, अरे हमार दादा हो, इहे जीव कहत है मूड़ा पटक पटक कै इही अलुइया खेत में जनवा दै दी रे मोरे बप्पा हो। अरे हमार माई, अरे हमार दादा, गजब होइ गया हमरे संघरिया रे मोरी मैया हो। हमार अलुइया कुल बर्बाद कर ढारे दहिजरा क पुतवा सहिया बड़लवा रे मोरे बप्पा। आहाहा, इही में जीव जंगरा लगाई रहन, गन्नवा के नाइन पेरात रहन। आहाहा। अरे हमार बप्पा रे बप्पा, अरे हमरे माई हो, कहाँ कहाँ नाही खने बाटे सहिया, इन्हें भगवती माई लई जायँ, हरनाथ का लई जायँ। अरे बपई हो, पूरा खेतवा नाश कर दिस हमार अलुइया के। अरे हमार राम हो, अरे हमार भगवान हो, अरे हनुमान जी, अरे शंकर जी, हमार मैया हो, पूरा खेतवा निर्बूझ कर दिस रे मोरी बप्पा। इतना महंग के बिया लाए रहन आलू के। अरे मोरी मैया हो, अक्को सेली नाय बचाए बा, इन्हें भगवान भगवती माई धरें, इन्हें ठाकुर बाबा धरें। अरे बप्पा हो, अरे दादा हो, अरे माई हो, अरे राम हो, लागत बा हार्ट अटैक धै ली, बचब नाय रे मोरी मैया। अरे दादा हो, केहू हइये नाय बाटे बचावे खरते। अरे बाप हो, हाँ, हाँ। ई बनवरिया, ई बनवरिया दहिजरा क पूत, इन्हें भगवान भगवती माई लूट के हरनाथ का लइके चली जातिन भौंरा कोलिया में, जा बनवरिया ही लग गए हैं। मने कहन है जो वहीं खटिया बिछा ला, तंबू तान ला, वहीं रखाओ बनवरिया, रखाओ लहसुनवा खेतवा में, लेकिन नाही, ओकरे जतना घर में सूते के शौक लागत है मेहररुअन खानी ना, वतना खेते में सूते के शौक नाही लागत मेहरवा के, हाँ। अरे इहे जिव कहत है राम जाने मार ढारी औ मर जाई, हाँ। दहिजरा पुतवा कहिया सुनाई, कहत है, यक्के दिन खाए रहा रामो राम कहत है, तब से वैसे हम जीव के आजिज हो जात है कि आओ वहीं सोओ, आओ चल खेत में सोओ, रखाओ अलुइया बचा ले, इतना मेहनतिया करे है ना, कुल डाल हो जाई हमार दादा हो। लेकिन नाई मानिस बनवरिया दहिजरा क पुतवा, हमें मिटवा ढारत बाटे। अरे करे धरे क तो हमें बाटे, खरीदे क हमें लावे क बाटे, वका तो खाली बैठ के पियले क बाटे, हूरे क बाटे, गचके क बाटे। और कौनो फर्क बाटे रे दादा, हम तो लाय लाय पलौते हई। अरे मोरी मैया हो, आज इन्हें बलि चढ़ाइब दहिजरा पुतवा के, जब आज खेत में सूते नहीं आई ना, हाँ। और जौन बुढ़िया भतार काटी बा ना, बुढ़िया टुढ़िया, ई नाई कहा कि बूढ़ पुरनिया है तो लाव उहीं सूती बैठी रखाई। मने दसवन पूरे गांव क, देश भर के बूढ़ आपन खेती बाड़ी देखत है, लेकिन एठी हमरे बुढ़ंची भतरा काटी बा, उन्हें हर जवा माई लेके चली जाती आज। कब्बो नाई खेत देखे आए बुढ़ंची, कब्बो खेत नाई देखे आवत है कि चली मने पियली थे हमहू, हमरे बेटउए पतोहिए के धन हुए, हमरहू धन हुए, चली देख ली। ई नाय कह दी कि "ए भैया रे, खटिया बिछाए दे, हम ही सोए जाई, उहीं रखाई", लेकिन नाही। अरे बुढ़ंचा के कमरा में, कमरा में सुतिहैं, पल्ला बंद कइ के। भतार कटवा जाए, तोहर भद्रा उतार लेब घरे। हाँ, ना रही बांस, ना बजी बांस हो, आज खत्मे कइ देब तुहूँ बुढ़ंचो हो। और एठी नंदिया जवन बाटे छहर बदनिया है, अरे वकर जीव नाई कहत, वकर दीदा नाई कहत यहाँ खेत म सूते कै, हाँ। सिर्फ फोन आ जाए का जाने कोने भतारे का, बस यह कोने, वह कोने, यह कमरा म, वह कमरा म, यह छत पे, वह छत पे लइके बतुवइहैं भतार काटिन। लेकिन अबे कह दी कि चला अलुइया खेत म सोई, नाही, हम काहे सोई, हमार हुए, अरे हम्में मिली, अरे जेका मिले बतिया सूता, अब बस कहिहैं भतार काटिन, हाँ। अब खाय क दाईं ना कहिहैं हमार हुए, हम काहे खात हई। हाँ, अबकी पियल लेहैं, अब हम ही यहाँ से सुतब ना, अबकी पियल लें, जौने दिन पियल लिहिन ना, वह दिन का मुंह फाड़ब, पेट फाड़ के निकाल लेब, हाँ। मने हो देखा दादा, हम जांगर पेर पेर अतना गेहूं बोएन, सरसों बोएन, आलू बोएन, लहसुन बोएन, मुरई बोएन, का का नाई बोएन, कौनो मिला किनारे नाई आइन दहिजरा क पुतवा, भगवती गाड़ लें कौनो मिला। खाय क दाईं बिना बुलावे कुल मिला आवतिन, चापा थें, उनका पचाहट निकल आए। मटर बोएन, मटर कौनो रखावे जातिन? कुल चिरई उखाड़ ढारत बाटे। आज देखो, आज देखो घरे कवन भद्रा करब, हाँ। आज सबके मार मार नाई गिराएन ना, तो हमहू घुरचाहे क पतोह नाई, हाँ, हाँ। का बा हमारे जिज्जी, काहे इतना गुस्सा है? हमारे जिज्जी, कवन बात होइ गे हो? अरे ललकी देखना ये, देखत नाही है बहिनी, देखत नाही है, कुल हमार अलुइया खा ढारत बाटे सियरा बड़लवा सहिया। देखत नाही है, पूरा खेतवा निर्बूझ कइ दिन, अक्को सियली नहीं बचाए बा। अक्को सियली नहीं बचाए बा दहिजरा क पूत, पूरा खा ढारत बाटे। हाय रे मोरी मैया, हम बर्बाद होइ गएन, ललका देखना है बहिनी, हम बर्बाद होइ गएन। मने बनवरिया से, बुढ़िया से, नंदिया भतरा काटिन से कहन तीनों मिला के कि जो खेत म उच्छिन हो, लेकिन नाही, कौनो मिला उच्छिन नाही हुआ था ना। पियले क दाईं धाइ के गजगज गजगज पचहड़वन खानी पियल लेइहैं। हाँ बड़की जिज्जी, सही कहा तू। पियले में तोहार बुढ़िया, तोहार नंदिया, तोहार खुद के भतरे राम जाने खूब चापा थिन। ई नाई कि मर्द हुए और नंद सास आई, आपन रखाई वखाई। जा हमारे जिज्जी जा, तोहरे घर के मनई कथू नाई हेन। अरे तो ललका देखना है, आज घरे चलत है ना, आज इनके सबके पचाहट निकाल लेब, हाँ, चलत है घर। तीनों जन के यस मारब, यस मारब कि इनके सबके बोलती ना निकली। हाँ, कुल हड्डी वड्डी अलग अलग रही। अरे हमार ललका देखना बहिनी, मने इतना मेहनतिया से कुदरिया से गोड़ गोड़ के हम अलुइया बैठायन, मेड़िया चढ़ायन, और केतना सींचन पातन, कुल हमार आई के सहिया बड़लवा मिटै दीहिन। अरे हमार ललका देखना, हम बर्बाद होइ गएन दादा, हम बर्बाद होइ गएन बहिनी, हम केतु नाई रहि गएन। अरे हमार घर वालौ बर्बाद करत हैन हम्में, आ दहिजरा क पुतवे स जानवरवौ कुल बर्बाद कर देत हैन। अरे हमारे ललकी देखना। रोवा ना हमारे जीजी, जितना तोहार बर्बाद करे हैं, घरे चल के सब जन का भद्रा उतार लिया। रामो राम, तुम्हें संतुष्टि मिल जाई। हाँ ललकी सही कहा, तो जब तक हम तीनों जन का भद्रा ना उतार लेब, तब तक हमरे आत्मा में शांति ना मिली। चल चल ललकी देखनिया।